Menyih Western Sumi Youth Front lan-e ipu-a, iman-e jike taishipu hatüopa iman nyoi me, hatüopa Fair Price Shop me, hatüo wong free te phapu, sokali-e toihanan halan te phapu wong phapu nyoi me, ünyei ne, hatüopa wong tokja sheja te tokja tokja kom me pha ngohyangki sheyangki sheyange, iman-e hatüopa ngin yahpu, sokali-e nyingtampu ki yejepe ünyei yah ngohpu jingne she, hatüopa te yong complain ne mengyangki, ünepa jam, shao, hüke-e yelakpe, yah-e ngohpu dukanlan iman nyoilan te, ja phei me ja, ja phei me ja she iman-e jike kemlak she i ngohnang, sheyange jam üno, hükepu, Jesupe hüke yahpu dukanlan hüke-e, woipalan, phepalan hüke-e toiteipu ngohkema, iman te mamshe ngaoyahkei sheyange hatüopa me iman-e yong menge action yahlak she ipu. Naga kahtok me, nishupa point me Naga kahtok me, kahshih te yoppe khümpu satanic worship she shoheng ngao me English me hüke nang, hatüopalan tangme, hatüopa Nagaland Joint Christian Forum iman-e hatüopa te ban ne mengki hüyangpoi hatüopa tangme, NBCC lan phei concern ne yemengpe iman-e hüke shepu jingne she NBCC lan meiyange mongte yemeipu ngenang, sheyange jam üno, NBCC lan-e ipu hatüopa forum lan, hatüopa satanic worship lan te iman nying te teman ngao yengaipe, iman against phei, iman against me ngao yengaipe ngohkema, iman sheja sheja tailak yang she üno, teman hüke-e, satanic worship-a yemei ja she teman-e, ngao-e ngohkema meilak yang she ipu ngenang. 25 this September nyih hatüopa Dimapur Fellowship Colony me, Abdul Hussain she minpu naoshe-e, 15 years ngoipu, naoyha ja te sexual assault ne mengyangki phunge ngampu toi linglak jingne she iye ngangyangki, hatüopa tangme, hatüopa naoyha ünyu-e, hatüopa naoshe phei, naoshe te FIR ne meng. Hüyangpoi imni nok tei haowe ngaoyang phei me FIR-a, iye, yah-e ye. Hüyangpoi üno hatüopa nyuyonge te iyange ünipa nyih, 26 this September nyih, hatüopa naoshe tangme üno FIR ne meng. Hüyange üno FIR nishupa FIR ne mengyange police lan pei shao me, hatüopa Abdul Hussain-a phette taite ngoh. Shao, sha te ngoi she police lan-o hatüopa Abdul Hussain pholak jingne yamnang she ipu jainang. Prime Minister Scheme, Prime Minister Farming Scheme shepu launch ne meng ngohnang, hatüopa scheme-a hatüopa October le me launch ne menglak she ngohnang, hatüopa me teman yonge mongmeilak teman Mon District lipu yang she ipu jainang, hatüo hangne lipu shi shi kema, teihei li meiyange yemeipu, short term, minhoi meiyange yemeipu hatüopa kahtok ja jingne she hatüopa kahtok jingne she sokali hatüopa situation te leiyange, iman-e hatüopa Mon District lipu ngohnang she ipu jainang sheyange, October le me hatüopa scheme-a launch ne menglak she ipu jainang. Menyih Assam Chief Minister ipu-a, iman, iye, iman party-e hatüopa Zubeen Garg singer, hatüopa lipu te justice phalak. Iye justice yepha okkema ite vote tapha she 2026 election me ite tapha ünepa jam üno, hatüopa tangme, iye justice yepha okkema ite hanghepa punishment phayapoi, punishment phayapoi i accept ne menglak she ipu ngenang. Hatüopa Assam Chief Minister hatüopa justice phalak jingne she yonge wongnange janpu ngenang. Menyih Vijay she minpu film actor teman-e South film me yonge lei ngohpu film actor ngohnang, hero ngohnang, i jing photo-a tao screen me hao phalak hatüo te leiya numan yeshingpulan ngohkema, hatüopa election te yulak jingne she i rally yah, hatüopa election rally yahpu sha hüke, yoi yu, election me yonglak nyoi te kali tang me ongyange, hüke monglaowe kempu te ipu ngohnang. Tüo hüke e she wante i e ngaopu te lei ne pei wante, hüke kem, gari me kem peiyange jam no ground kepu nyoijing üyong jam me iman. I e ngao ne wang wante kahta haja tapan tokte peiyangki sheyangki, sheyange jam no, kahta haja tapan tokte peipu jam no iman nyoi te hit te shungpu lao yehe okpu kahta tapan atte liyangki sheyangki, sheyange kahta khonga atte hatüopa hospital me hospitalize ne mengyange ngohnang she inang, hospital me imante maiya phao jao jingne she mapu taowe lang sai lei ngohnang she inang, sheyange jam no, hatüopa iman jing Chief Minister ipa maiyapulante iman-e meiye paolak she janpu ngenang. Hüyange hatüopa tang me ruling party lan-e ipu-a, hatüopa Vijay-a phoke meilak she iman-e demand ne mengpu ngenang, hangjingne she ima i jing leli kaiye kahta tapan te ngoi li, kahta khonga atte ngoiye maiya hatüopa jingne she ruling party lan-e ipu ngenang. Menyih Dimapur me Suresh Jain city she minpu-e iye claim ne mengpu-a, hatüopa i jing kahtok me mih-e nok-e wepuyang she iye, iye Kohima High Court me case file ne mengyangki. Hatüopa iye case file ne mengpu ülaopa kahta mena Digambar Jain Samaj she minpu tang me iye FIR ne mengyangki, hangne ma iye wepu i kahtok shong me hatüopa Digambar Jain Samaj she wepu nok-a phit nga jaiye welak sheyange ngohyangki, hüyangpoi hatüopa rules te follow ne yemengpe ngaokeng ngao yejaipe iye hüke wepu jingne she Kohima High Court me hatüopa case file ne meng sheyange jam no, court te jam no, Commissioner hüyange DMC imni te court te hatüopa tang me October 7 nyih clearance phalak jingne she court te ipu, ünyi-o nyinge tampu ngenang.